Hadia ke nono wofo. Yo, hadia ke nono wofo. Penasaran ia, hadia ke nono wofo. Lah. Betul, betul. Ai, baik dah, dulu dia baik bakal, saya dah. Yo, töi ko, Yo, susah aku sih. Ya, iya. Ini sudah saya pada lu, tengok bisa aku. Lah, udah dia bakal lu. Mana ba haja kira. Mana ba, ini ba, koko apa? Tapi ini dari mana ba? Nah, ini dari, berarti mak belum masih aman. Lah. Iya, iya, iya. Nama saya. Iono mah ya. Aha, bahada aku ni. Ba mana ba walu ni, be, salah lebih banyak. Paling ini saya aku. Mana bahagia? Betul di mana ba, tahu punya. Pas sinu, mana aja? Lah. Ba hadia wa bakal sumur tu ba, dah punya. Mana ba, tiga, satu, semua ba, tu ba, tiga, di sini tu, sini, ha, tu ba sini. Ha, ba me gunung pun, oh, iya. Iya, ha, iya. Tema, ya, musuhan, Ha, oh, iya. Mana, mana, mana ba nyuma ba ibu, ha, ba lu caca. Iya, iya. Lah, tema wa i, mana ba. Tamane wa ikasi kamane, ijara-jara, ijara-jara, tulis pada caranya. Nah, saya mau jadi Indonesia, iri, Indonesia. Börö ma'u ba döni ra ma'u. Ma'u ba döni. Nasi wa mana wa nasi ma'u ba döni. Ibe, ma'u ba döni ra. Bakal gimana ba? Ma'u ba döni. Mana aja, mau ke lakinya. Ami. Fo mami basi. Ami tu lobo. Ya, kami akan lobo. Ifa bro. Ha, tapi kata ha, tahu tanya tanya. Tanya, tanya, tanya. Tanya iya, Bang. Iya. Deh, pastinya. Mana, wai, bulan, irugi önö wawa. Mana? Di mana, mana baik buah-buah? Ada ki. Ini balik ke rau. Mama mau osi nono nana nana cuma isi. Lagu. Nak tiba ibu saya punya mana, Bang? Lu, dia udah, dia. Oh, anhan. Iya, hana. Ba, ya, ini ya ba. Coba lu, ada di suku fabadi, oh, udah fabadi pakai bapak Megi. Nah, weke solo ni. Timu pun pada masuk, udah masuk. Lu. Dia buka, ada aku masih di bulu. Ini tahu ni. Lah. Harus lu, nah, lu, bau bulu ni. Lah. Lah. Uwe imane mangaku, imane wa simane, Indonesia. Simane ha. So zimi mani. Simki. Ba so gönia no fore, ohe, ohe. Tapi pada dah ya, ba, ada ha so gikönia mati. Lah. Wa ya, iya kunya. Ba mi mane lu, masih dah. Karena hati lu sini. Tenga ono manu. Tenga apa kira matua? Ono fore kunya. Iya, iya. Tenga mana ha ono wofo? Ai, ai, umane wa ibu iba. Der, imane magara masi mane. Ufofanö mite. Nah, me ufofanö pada saya enggak. Wan mana tau mina. Ha, gara-gara si mikia saya bang leko. Nah, si o mana tau o tau nia ui. O mo o musa bisa. Cuma bili mangap. Ha, no hania ada. Hania ho hania. Ke no hania ada. Ada uli si mangabuli si badra ono si mame'e di bajatua. Uya iya mana tu, uya iya mana. Ai ai satu. Bakha. Mado mado aku. Bakha sih. Mana ba baru malam ini lagi ai jauh sa tinggal ini. Bakha na la romo nia sa. Aku kuna ba nono alam si bau e bua. Ini dan dia la fabu un pasti na wede. Dia ke dia fakake. Kau perlu mana lagi? Lagi nono. Ono wofo. Ono wofo. Horo'io. Ado dan ya. Horo. Ada di horo. Kamu börö fangala coba. Kamu ilmu ono namada rajo. Oh, ilmu ono. Börö mau nasa i. Oi, soi biha si soi buana. Tinya balik ono raso balik. Ada. Basi mana tahu saya. Harus paham bebek, Ibu. Iya, iya. Bakha na Bakha na laromo nia satu. Iya, iya. Ada lagi. Pas to balu, si to bali, teku deku ba. Terutama bali. Böi sobo lawa ba. Böi sobo tatos baca. Ibuannya. Kododrongo hadia ia niwo catua. Börö me fehede catua, fehede si sökhi, fehede. Jadi, apa lagi teki ko, teman? Teki, börö kerawan naya-naya. Nono wofo. Mitaya-taya nono wofo. Ifa lagi-lagi romo. Iya. Masih nono wofo sih. Iya, iya, iya. Mohopo iya, Pak. Mohopo kamu, ya kuat dulu. Mohopo iya, Pak. Mohopo kamu. Iya, sabarlah, ya. Demikian saja cerita rakyat Nias yang berjudul Ono Wofo Horo'io dan Ono Namada Rajo Sidasiwa. Yang pastinya teman-teman semua mendapatkan kesan tersendiri dan semoga kita bisa mengambil makna positif. Untuk terus mengikuti konten berikutnya, silakan pastikan teman-teman semua sudah subscribe dan jangan lupa like, comment, dan share bila merasa bermakna cerita ini bagi teman-teman semua. Thank you, saohagölö, dadah.